Tabe Ema Pastor. Ai poko cengka lite para gereja. Lako tondang nggami gereja hitu. Lako cama Gembala Mese ceganda. Kudut naka laing adak, adak ba sanggen ro'eng serani pada temu dan laing. Ole, mesen Ema Pastor, ro'eng serani one Katedral bo ramak pantang majiata. Toe ce bana, ai kudut tiba lami gerak, tiba lami cirang. Kudut one mai ka'eng kilo kole. Kudut lewang laing lami ata pande bencang. Pu'e toro laing lami ata kudut momang. Neho ka'eng kilo Nazaret. Kudut tunti lana le nai, pande lami mose Yesus. Ema Pastor, ai ho'os toto Cina igan, one tara roti agu wae anggor, agu wua lime. Ite hitu keta ata patun agu nami. Kudut letang temba, ger le Morin dewa. One takung Misa dulu bobo. Kudut cama laing kole selamat berkata. Ole, mai ngaji dite lami, Ema Pastor. Masa mana melucu. Kudut katu sampe ke, kudut pomo sakit toko. Kudut kuku sakit. Toing pukang, kepok. O, sangged taung ite tegi terus ilo ngaji. Wali di'a sangged macam cona. Olong sangged taung tegi dite kole ngaji. Cerita Mori di masing ga. Agu temba data sangged taung ata susa, ata marang. Kesuan sangged taung wua gejur dite kole wali. Wali nomor lima. Ite Ema dami tukul sangged taung manusia mai. Condo roti agu wae anggor hitu, pada sangged taung wua lime, agu teristimewa ngaji dite one Doa Tubuh Mori Yesus ata politis. Olong Mori Yesus tekstil pun gila, maka sangged taung ite kole kali ba ca tara. Teristimewa te kira berkat. Kudut ite sangged taung ngaji jadi bermusim itu. Bermodal kami, kole taung. Semesta alam, sebab dari Tuhan kami menerima roti yang kami siapkan ini. Inilah hasil dari bumi dan usaha manusia. Bagi kami menjadi roti kehidupan. Terpujilah Allah selama-lamanya. Terpujilah Engkau, ya Tuhan, Allah semesta alam, sebab dari kemurahan kami menerima anggur yang kami siapkan ini. Inilah hasil dari pokok anggur dan usaha manusia. Bagi kami menjadi minuman